Di nahu ke, wara dou ma saruncu, walik aka karawi nahu aka uma saki ka. Lain ma saruncu la ese la awa re. Ha, iyo, iyo. Ese la awa re. Awi didin de 19 detik ma viral. Ake samani 30 detik wali ma viral ke. Paina re, saruruncu karai pa di uma re ni. Au kombi saruncu karai di uma saki re ni. Ndake ambina nggahi ade pasien ma sabua ka. Au ipi kai sahadu eli dou ma supu ke rumae. Eli supu ra eli au ake rumae. Wati baden dou ma wunga saruncu karai re. Oh, lu'u wali eli pasien ma sabua re. De da maja ti bae poda co'on panan ndohoe. Sama poda labo binatang lenga, ti bae co'on panana. Wati bae podana. Ai rumpa ba nahu, wa'ur tonda sesem nahu lokona. Aina lengae, bau. Wati jap lenga, kombi ndake kai isi doho ke lengae, ore lalo dahi bojor mina saruan, sehingga mesin pana. Isi doho re bela, baba, de iyo lenga, maalumu mesin Honda, ngaha panan ede, ngaha ipi rain, labo ku sahaduna e. Au ne'em carita di nahu nggomi re kalose lengae. Aca, aca, nehi, nehi. Wunga viral ndoke pelakor di Facebook ka aka Marina wali kejadian ka. Dua kali ke ake Marina mbou ngarana re. Katolu kali kain pede re wedi pa cepe ba nahu logo Marina pede re kani saruncu, kani garagaji, kani binggu, kani some. Ando ku nggaro ka, di sadia wea romo, karena ta aka ku ore kain dou ma karawi adegan bercocok tanam re. Sadia kai ba nahu saruncu, garagaji, maco, some re, na loa jaku ra wara hasil kanggihi na bercocok tanam re. Sandake ra ai ke ando wara hasil na. Owa pa ma ntuwu isi doho dana re, ando wara ma losa rau hasil na. Nahu ke wancuku dahu ku lampa aka Marina INN ka, dahu adeku ore ana ma hade ua si, pede re repo wali nahu benta ba isi doho re. Na ore pala anam ne'e hade ua aka Marina INN kan, bohak anam ta ndadi ncau, pai na ndadi orem ndadi tentara polisi pala. Harim ma saruncu ka lain harim aka uma saki ra jaga nggomi ede si lenga, ne'e jaku bade ni. Iyo edaku. Da tupae labo dangana labo saruncu, wara ndaim sampela ke, na lao wehaku rahi dou. Kombi aka ngaran ada uang abangku kamiri, nggak ada uang abangku kalembo ade re ni. Cou sim ca'u ndai lenga, ndai ando ntau ta piti, au akibat gaya morim ese ne'e kani ra lombom gaga re. Rahi dou di eda, rahi dou di ade, rahi dou di lamba, loaku ra gaga kani ra lombo. Nggara ba masalah kani ra lombo lengae, kalao nconggo ba nahu piti karedi koperasi la Yudi Cina Mbojo ka. Ne'e si ngupa siwe re, ngupa lalok ma taho, ain ngupa ma wa'ur mpelu, tiwara ketok magic manusia ara Mbojo ke. Pai oto na ntau ketok magic re, konen wa'ur mpelu. Aina nuntum nggomi ma nconggo piti karedi, konem ntau piti busi ka na lelo. Nggomi ke ingge-ingge weki ne'e hako harim saruncu, dou ma wara tolo ka na lao tolon, dou ma wara ombo na lao ombona. Miri na ronto fare ka, mbuipu wara wi'ina fare, pala kamiri deka ba harim saruncu ka. Tiwara kone ma sisa aka taho ngaran horo mbangga re ni. Nahu ma lao raka wa'u Ustad Hakim, kombi wara amalan-amalan pai da horo mbangga, romo japa horo ma kalai ni. Aina, aina, na lao mpoa rongko sin mu saponte pede re, kone ma wa'a amalan, sabonto ba langi, sabonto ba dana rau, tisi ntau mu piti sadaka lalo ra, labo harim saruncu ka. Ada uang abangku kamiri, nggak ada uang abang kalembo ade. Di bade ba nggomi lengae, wara pi, wara po.